Record. Alright, folks. Ok, bann kamarad, bonzour. Alor, mo a Pomponette zordi, mo pe an lepa a Yan Hookoomsing, ki finn lans enn apel a bann sitwayin de Lil Moris, kot pe demann nou, ben, montre nou soutien. Alor, mwa, mo pe soutenir AKNL dan sa konba la, kar se enn konba ki zot pe amene pou lepep morisien, o non di pep morisien. Alor, mo dir zot enn gran mersi pou sa travay formidab ki zot pe fer la. Ok. Mo rapel, depi komansman, bann problem ki ti pe gagne, ki manier bann Sid Afrikin la ti oze dir bann manm AKNL, bann Morisien, "Fuck off," alor ki zot ti pe netway laplaz Pomponette, kan sa ti deproklem lekomansman. Alor sa, li konpletman inakseptab, ok? Anou get enn kout ki nou pe trouve anba lor drone la. Zot trouv delo anba, ena enn ti ron, ena delo. Paret koumadir ki lor sa wetlands la mem ki zot pe vinn konstrir zot lotel la. AKNL ena enn zoli video lor laplaz Beauchamp, kot zot explike ki manier enn wetland li inportan pou prezerv nou lago. Mo konsey zot al get sa, mo pou met link la dan sa deskripsion sa video la. Anou reflesi lor enn zafer aster. Mo pe lir lor lagazet ke le tourisme est en baisse à Maurice. Ok? Enn mwa de sela, mo ti zwenn enn kamarad ki enn manager lotel. Li pe dir mwa so lotel, 50% zot pa pe resi ranpli lasam. Kas ki pe rantre pa pe ase pou kouver kas ki pe sorti. Korek la? Enn lot lartik pe dir ki enn gran group otelie pe rod vann sis, sipa set otel. E lot lartik pe parl de l'endettement des hôtels. Me sa ve dir ena enn gro problem dan le sekter di tourism a Moris. E lot kote, gouvernman, koumadir, li pa okouran sa bann zafer la. Mars lane dernie, 2018, 12 nouvo proze otelie inn gagn feu vert ar sa gouvernman la. Vouzot, mo pa enn ekonomis, me mwa, koumadir, mo pe trouv enn bil otelier ki pou al inploze ar nou demin. Parski sa ti kantite touris ki nou pou gagne la, pou eparpiye dan sa gran kantite lotel ki nou ena la, e okenn sa bann lotel la pa pou run at full capacity. Zot pa pou run a 50%, zot pa pou kapav pey zot bann dimoun. Ki pou arive lerla? Tou sa bann lotel la, enn par enn, pou deklar fayit. Kifer zot krwar sa gran group otelie la pe rod debarase de so bann otel aster la mem? Me vouzot, nou pe al ver lakatastrof. Me sa bann dimoun dan gouvernman la, zot pa trouve sa? Se toutafe lozik, vouzot. Bon, vwala, mersi zot finn ekout mwa. Aster, al chek inpe sa bann link ki mo'nn mete dan deskripsion la. Mersi, bye bye.